Mòżesz bëc tak głupi jak pãk słomë, ale mùszisz so wiedno radã zadac. Czej spadniesz z dakù, tej so përznã òdpòczni, a wëpadniesz z czôłna, płëni jak rëba do brzegù. Czej wpadniesz w górz, rechùj so spòkójno do 100, a ni mòżesz słëchac radia, zatkij so tej ùszë watą. Ni môsz chleba, zjédzże so sztëk wòrztë, a ni môsz sledza, zjédzże so wãgòrza. Czej sã zastanôwiôsz, jak dińc do dëtuszka, chwëcë sã mòckò za nos. A czej nie wiész, z czegò pòdatk zapłacëc, pòdrap so za ùchã. Jak widzyta, na wszëtkò je rada. Radzëlë so téż wiedno lëdze na swiece. Kant, czej chcôł sã wëszczerzac ze swòjich sztudentów, tej kłôdł jima do łepów, że nick ni ma na swiece, a wszëtkò le je òmaną. Tak rôz, jidącë przed nima na szpacér, béł cësniony przez jednégò sztudenta zgnitim jajã. Tej òbrëszony chùtuszkò sã òbrócył. Chto to béł? Nicht, rzekł nen, to le bëło òmaną. Abò nasz Kòpernik. Czej mù nicht nie chcôł wierzëc, że Zemia òbrôcô sã wkół Słuńca, zaprosył swòjich procëmników do Dwòru Artusa. Tam wëdôł liter sznapsu, a tej sã wiesoło dołôdzëlë. A pò drëdżim litrze wëszlë ju zacht temlejącë bùten, chwëcëlë so za płot, a jeden z nich zawrzeszcził: Môsz prôwdã, Mikòłajkù, nié tëlkò Zemia sã wkół Słuńca, ale całi Toruń sã wkół nas òbrôcô. Chcemë le so zażëc.